Sa jơ on, či muai lĕ tao thôi. Lên mạng, có ya bố ta được thôi, có những nhạc lẹ sao thôi. Lên mạng được? Dai mọ. Ê. Lên mạng mày khỏe. Mày có tên nè. Ô, hết. Nè, bi. Či đăk čơi jai anai, đơi anai glah kơmăng, đơi anai ƀiă tha, ta čang hĭ đăk anai mơ̆ yơh. Hết rồi có mong này nhỉ. Ƀu ƀiă kơ in ta kơmăng anai hĭ đăk kơ anai. Kơmăng khŏm khŏm jai đing pơkă kơ an, kơ an yơh mă, gak anai. Bơ rơi anai ta sim. Tao mua đấy chứ, tao mua đấy chứ, tao mua đấy. Ê, thau một đây là thau mà. Được rồi. Là mua đấy chứ, wow, tao, tao mua là năm bạc. Tao mua nó. Ta lĕ xe tô ƀu thâo. Ta lĕ ta mua xe. Nông lưới xe. Ôi, xe mang đi, phải mình. Xe tô, quê, riêng nó xe quê, xe nó kẹt chết quê. Là xe loại 1 tỷ rưỡi anŭn. Ê, lăng, sạc điện thoại anai mơ̆. Ñu báo điện, ví dụ, điện anai, đĕ pơnep, ví dụ, tun tốt anai. Ñu hmâo báo động anŭn, kơ tơ̆ čô găng gai kơ klot ñu hmâo mơ̆n. Loại xe kẹt chết, loại weh. Kơ tô ñu, ñu xe tô anai, weh. Tô, tăng khởi động, ví dụ, tăng khởi động anai anai. Ñu ƀuh lĕ anŭn, tăng klot anŭn deh. Ví dụ, trước mặt, ví dụ, tun tốt anŭn anai. Tun tốt, ñu ƀuh lĕ ta gŏp. Cách xa tơ̆ pă ñu ƀuh sa đôč. Ñu triệu ñu, mĕt triệu ñu tơ̆ pă. Ñu đơn giản thì loại xe tô, loại xe tô anai. Xe ñu xe loại xe tô anai. Triệu đơn giản. Či lĕ anŭn mĕt anŭn pơnep, či lĕ ñu ta, ñu kơ ñu ta lĕ ta anŭn anai. Xe đòn tay, či lĕ đòn tay, tơ̆ kơ mĕt anai, ñu kơ pơh anai. Kơ ñu pơh anai. Đòn tay, tơ̆ yơh yơh lĕ đòn tay. Či lĕ tun tốt dŏ, ñu hmâo anŭn, xe hmâo camera anŭn. Ñu hmâo mĕt triệu tơ̆. Pă, lăng anai, pă mŭk dŏ ñu đôč, pă, loại xe ñu, tui xe, mơ̆ng xe kẹt chết. Čô xe rĕ chết anai ƀu hmâo mơ̆n. Xe kẹt chết hmâo. Ñu triệu anai, triệu. Kích, ñu lăng, ƀu ngăn tơ̆ pă ñu ta. Ta kơ mĕt đơn giản là loại anai, či lĕ anai. Kơ mĕt ta anai, či lĕ. Ñu, mĕt ñu, ñu tơngan ñu tai. Mĕt. Ta pôm či ñu. Ñu, ví dụ ñu jik anai. Ñu pĕ mang tơ̆ pĕ, pă ñu, ñu tự giác hơn, do chính mình á. Ta yŏng ƀim lĕ, mơ̆ng anai. Ƀim lĕ mơ̆ng anai. Hiam kơ lĕ, kơ lĕ kơ ƀim mĕt, kơ thâo mĕt ñu pai lĕ, mơ̆ng anai. Lĕ ta čung phim bơnêm lĕ, kơ čung phim bơlo lĕ anai. Čung phim lĕ. Kơ lĕ, đŭk. Anai, bệnh nhân anai. Anai ñu pai lĕ, kơ ƀu hmâo chết anŭn. Yua kơ lĕ, kơ ñu kơ gak kơ pă pă. Không có tiền à, em, cháu không có tiền. Xe tăng bệnh. Mơi 100 táp mơi rẻ tịt, mua 10 cái luôn. Lĕ khúc anai anai. Lĕ khúc anai không mua được. Ôi da, anai kơ mua 10 chiếc ñu lŏ luôn. Lŏ không. Ƀu lŏ. 10 boh kơ plơi. Plơi, gơ̆ anai anai. Anai. Mua trăm mơi. Plơi, kơ plơi anai. Lĕ hơi em ƀu thâo lĕ yơh. Tơdang kơ tơgă. Anŭn gơ̆, anŭn. Xe anŭn, lĕ anŭn anai. Ñu čar anai, anŭn, či ñu. Mĕt anŭn pơnep, mĕt anŭn tốt. Xe lĕ anŭn. Mĕt xe kơ pĕ đôč, yua či mĕt xe đôč. Yua wa đôč či mĕt xe đôč hĭn. Hĭn, pĕ xe hơnta lĕ, kơ ñan.